Begini nasib jadi preman, ke mano-mano selalu senang, dak katik wong nak melarangnyo. Di sini, sini. Oi, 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 oi. Apo-apoan kamu ni? Oh. Ngapo nak naruh sini? Ini tempat aku ini. Kami nak numpang nak jemur. Jemur kami. Di sana. Nah. Hujan. Hujan, ini rumah aku. Nah, balak ini. Hoi, jemuran aku ini. Kunjuk tau Pak RT, kunjuk tau Pak RT. Tahu lah, tak takut kami. Kami dak takut. Eh, pergi, pergilah sana, pergi. Oh. Pergi, pergi. Tang tempat aku ni. Wah. Kunjuk tau Pak RT, ya, Pak RT kunjuk tau kau. Matahari kan ke sini. Dua kali dia. Dah tinggal ring lah. Pak RT, tolong nang Pak RT, tahu kawan aku nah bunting mak mano no. Ah, kalau masalah itu gampang lah dengan Pak RT. Pokoknyo yang penting ado duitnyo. Duit lagi. Lah, dak pacak. Pak RT ni perlu duit kalau nak segala urusan tuh. Hai Pak, duit, duit, duit. Sudah-sudah kamu urusan aku. Oi, hidup ini kapan dak katik duit, dak katik hasil di dunio ini. Jadi cak ini be, asak aku ngasih duit, masalah aku selesai dak? Oh iyo, beres, kelar. Ini aneh. Iyo. Nah, tahu itu dak bunting Sombong lagi. Aman pokoknyo tuh. Saya jog lah sat duit nak cak mano. Bulu dah. Itu si Amir itu nah. Ngapo? Sama gagah mengkak sih. Coba tahan dulu, tahan dulu. Sabar, sabar dulu. Duduk dulu, Pak Ciwan nih di sini. Hah? Duduk dulu. Duduk dulu, tarik napas dalam-dalam, keluarke dari mulut. Oh, sikok. Itu Pak RT, aku nih maling jemuran. Eh, jemuran tempat aku itu. Iyo. Di Pelan be, pelan be, sabar. Nah, sabar. Tarik napas. Amir itu nah, Amir. Amir, Amir yang di Kero itu. Iyo. Nah, aku ado jemuran, tempat jemuran. Taruhnyo di situ. Ngapo pulo? Tempat Aku itu. Tempat kamu. Aku dak galak aku. Nah. Tahunya Pak RT beresi. Oi, pokoknyo tenang bae Pak Ciwan. Kalau urusan si Amir itu, kalau ado duit yo gampang lah itu. Hah? Oh, urusan jemuran itu. Kamu nih, aku duit, nak duit lagi. Dak pacak Satria, sebagai warga, aku sebagai RT, yo segala urusan tuh nak ado duit Satria. Pak RT, itu tuh nyuruh usir kami bae. Dia jemuran dia tuh dekat rumahku. Kau tahu lah deh, Amir tuh susah kapan diomong. Cuma kalau di ujungnyo duit, cepat dio. Makonyo aku perlu duit. Tahu juga mah itu berarti. Lah, ah, sudah mending aku anu Pak RT duit ini duit. Ah, udah, aku nak duit. Woi. Kerno hal sepele, Riki alias Pentet Bandet. Alake saro ni make alias ni, Bendet. Nah, warga Kelurahan Dempo, Kecamatan Lubuk Linggau Timur, Kota Lubuk Linggau ini harus berurusan dengan polisi. Riki ni ditingkep karena lah ngelakuke penganiayaan terhadap tetanggonyo dewek. Berdasarke cerito pihak kepolisian, Riki ni nujah tetanggonyo kerno hal sepele nian, yaitu soal tali jemuran. Kerno jemuran tersangko Riki ni sempet dibongkar korban. Jingok jemurannyo diganggu, Riki laju esmosi, terus nujah tetanggonyo itu sebanyak empat lubang. Ai dem Riki, dak acak ngomong lagi aku, pasal tali jemuran bae sampe nak betujahan. Dak mikir panjang lagi kau ni, laju tebuang. Kau nak berhenti, berhenti, butang lah, butang lah ni. Lapar cuy, aduh olahraga dulu ini. Hidup kau ni dah, nyaroi aku be dak pacak. Perut lapar ini, aku ni belum makan nih. Pacak dak kau ngejoy. Situ ada helm. Mana? Kau jadike duit. Pacak dak? Kau ambek dulu helmnyo eh. Benar jugo uji kau. Nah, tak usah banyak tanyo. Kita bagi dua ya dah hasilnya. Untuk kau be. Kenapa? Kau ni kawan kau. Hai, kau lapar juga awak tu. Hai, banyak tanyo hidup kau ni. Ayo lu kita tes dulu, ado alarmnyo. Ah, katik, katik. Ambek. Tak ini bagus ini. Pasang. Ah, Bang, ayo kito Jalan-jalan. Sorry, cari cabe-cabean. Apo? Ini tadi ado ini, Bang. Apa? Apa namanya yang dipake? Sampah. Ini kopiah. Idak, Bang. Hilang helm, ketawo kau nih. Helm kan hilang. Hilang. Sombong. Oi, Bang. Ndak tau dio samo preman, Bang. Nah, helm kita cek no. Hop. Hop. Helm, helm apo sih? Helm full face. Helm. Helm, helm. Helm, lepas sih helm ini. Kami pakai helm. Apo kato kamu nih, helm apo? Ini pala aku, dah. Oh, pala, Bang. Kiro cak helm, Bang. Iyo, ini helm kami. Aku ciren, nah. Ada. Iya, Bang. Ini, nah. Woi, Bang Amer. Pak RT, kami nak laporan. Iya, yang kamu ribut-ribut ye. Sini, sini, Pak RT, nah. Nah, nah. Kamera di sana soalnya. Kami nak laporan. Ngapo? Dio ngembek helm kami, nah, ini nah helmnyo. Kau ini helm full face kami. Ini, ini kepala uwong ini. Kau basing bae. Baru tahu. Pala aku ini bukan helm. Gawe kamu, Amer. Hah, kamu nih gampang. Kalau helm kamu nak balek, ya, yang penting kamu ado duitnyo, nah. Kalau urusan dengan Pak RT gampang itu. Duit lagi, duit lagi. Baik, baik, baik. Hei, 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 hei. Woi, woi. Idak habis pikir nian dengan kelakuan dulur kito sikok ini. Dulur kito yang pake jaket merah ini lagi membawa motor dan berjalan di sekitaran Dokter M. Isa Palembang. Tibo-tibo, dio masuk ke parkiran halaman ruko. Terus, dio laju ngembat helm yang ado di pucuk motor yang sedang teparkir. Terus, alangkah banyak terusnyo deh. Laju bedebis gaspol. Nih, caknyo pelaku ni taat aturan lalu lintas, takut kena razia, laju bae ngembat helm di pucuk motor yang lagi teparkir. Cuman masalahnyo, Lur, helm yang kau pakai itu salah, kau tu maling, asli dicari polisi kau.